Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni tá lúnshìlv́m bø̀ngteriò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø mònggàn taq nv̀mlat vrvng yà ngà we Katolik noqngø̀m tø̀ngnø wa we kà go dòng taq dvtøt tvle we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Kàngpè Yesu shì yv́ng kèní zun bǿì mèpvng angmè Mari nvng dvzv́r Yohan nø Epesu myuq svng nvng dvgá dø dvzv́rrì gø tiq rvgaq gaq svng yv̄rshì yàngì. Wervtø̀ taq kàngpè Yesu nø vsvk cúnshì we angmè Mari svng rvgaq mvdv̀mø wá rà we bv̀nlì døngjá tiq lòng svng gv́là rá. Dvzv́r yá gú gø Svbing móngdv̀n Zadabuza kèní Ebru tì shvnvngø vl we angò lv̀mboqrì nvng vjúrøtshì we rvtø̀ angmaq svng Jerusalem svng ngà nø gvray dvbùshv̀ng bv̀nlì wàlv́m angmè Mari taqkèní vrá dvkv́m yà ngà. We dvkv́mkà svng shí màdvgø mòke dvzv́r yá gúí nv̀mlat wá rà we bv̀nlì døngjá nø Saraguza myuq kèní shí mvngáng ke we wamà taqni Yesu angmè Mari bø̀ng taqkèní noqngø̀m tø̀ngnø tiq lòng wàlv́m íe wae. Yadø vchak we shv̀ngkà svng dvtálv́m dvpvt muqlàng dvzv́rí angmè Mari svng Saraguza myuq svng shøl yà ngà wae. Yadang svng gvrayò mvshǿr pvrá wa we kàru bok taq vrūshaq í we svng yv́ng lúnshìe. Dvzv́r yá gúí gø we dvkv́mkà svng cv̄ncv̄n dvgøm lúnlv́m dvpvt vshvt be 16 be gwaq we noqngø̀m chø̀m tiq lòng svng wàò nø ang svng zí yà ngà we angmè Mari hang cø̀mla lòng svng we noqngø̀m chø̀m vdòng gà lò nø vjúrøt dá ngí Jerusalem wamà svng ngv̀ng yà ngì wae. We Jerusalem wamà taqni dvzv́r yá gú nø kàngpè Yesuò shvkse wáshì nø Svbing móngdv̀n Saraguza myuq taq angmè Mari bø̀ng taqkèní vrvng ráà we noqngø̀m chø̀m vdòng taq vl we angmè Mariò hang cø̀mla vzv̀ngø dvzv́r yá gú taqkèní vlé dø dèni høq dvgá shvrúngshúrì taqkèní vjúrøt pùng miqca svng wàò we mvvl wae. We angmè Mari hang cø̀mla svng hang Mari wa tøòe. Welòng nø shǿngkøm rvmøl weí wáshaq í nø dèni høqshaq vl nø yv́ng lúnshì we íe. We dvzv́r yá gúí wa yà ngà we noqngø̀m tø̀ngnø svng téwa shvnvp rvmøllv́m dvpvt Australia móngdv̀n gv̀mzø̀ koqkv́m pè Charles vní pè taqkèní 1681 nøng July 29 ni zèng yá gúò bóy angni taqni vrvng pvng yà ngà. We noqngø̀m tø̀ngnø vdòng taqni angmè Mariò hang svng gàllv́m dvpvt vnvp we noqngø̀m chø̀mcè tiq lòng svng koqkv́m pè Ferdinand chuq pè taqkèní 1703 nøng taq wa yà ngà. We hang vzv̀ng taqø we móng ngò koqkv́mrì kàcì rvtshì yà ngì we íe wae. Isabella koqkv́m mè taqkèní gø we hang Mari vl we shvrà taq nǿng vrv̀m vpǿ ring we pø̀rì vlu zíshì yà ngì we svng yv́ng lúnshìe. Koqkv́m pè Charles pungwà pè taqkèní gø we hang Mari taq angò shv̀m mvngjøng svng zíshì nø Justin myuq taq vl we noqngø̀m tø̀ngnø svng vcé lò nø dvrá shvdøkshì weí vl yà ngì. Philip koqkv́m dvcìrì tiqkèní shø̀m pè dvcìrì shvngbe taqkèní gø we Mari hang taq dvpǿ shvdún mvdv́ngshì we pø̀rì vlu zíshì ráì. Wedø í rvt we Mari hang cø̀mla shvnvng gòrgòr taq ring vtvng pø̀caqshøprì taqkèní gùrkwa ngò we svng yv́ng lúnshìe. Mèpvng kaq nø muwa dvcìrì taqkèní we Svbing móngdàn svng shvtyá rvzé nøng øp bǿà we mèpvng nø Katolik shvngø̀mré shvrúngshúrì nvng kv́m vsvngrì shvngbe nø shvnip shvnar we sha nò we vhǿ mò nø shvngø̀mré dvrèrì caqshøprì shvngbe svng gø gvyaqò we vhǿm yà ngà. Wedø ínìgø Mari hang cø̀mla yalòng nø todøni we shvrà taq vl we svng dàlv́m gø̀mla tiq lòng dø yv́ng lúnshì we íe. 1823 nøng Pyindit móngdàn shvrē pè Nabuli í gø angò cèldvp taqkèní Katolik shvngø̀mré shvrúngshúrì 77000 gǿ dv́ngte svng sha nò nø shvrúngshú zùngrì 2128 lòng svng gø gvyaq yà ngà. Wervtø̀ taq wedø mvjàn bø̀n we vní nǿng dvhø̀ svmarérì nvng cv̀mrérì nø we angmè Mariò hang cø̀mla vl we noqngø̀m tø̀ngnø vdòng taq vjú røtshì weí vl yà ngì. Lv̀ngdø̀m taq nø we noqngø̀m tø̀ngnø vdòng taqkèní vjú røtshì nø vl we svmaré cv̀mrérì svng yà ngò nø Pyindit móng cèldvprì vtv́ng yà ngì wae. 1900 nøng vdòng taq vtv̄ngshaq dàlv́m gø̀mlā tiq lòng bø̀n yà ngì. Welòng nø kv́m vsvngrì kaq mvshóng wv́mshì nø shvnip shvnar we vsvngrì nvng ngv̄nshaq rì nø rvtø̀ wedv́ngte naq høq vl ráì we angmè Mari hang cø̀mla welòng svng gvyaqlv́m dvpvt bùmí vshø̀m boq wvp yà ngà. Wedø bùm vshø̀m boq wa mò we ínìgø bùm lòng mvpoq we rvt gvyaqshì we màvl yv̀ng. Wedø dàlv́m dø í we gø̀mlā dvpvt noqngø̀m tø̀ngnø taq vjá yà ngì we bùm vní chv̀ng svng gø dèni høqshaq weshvrà taq ni yv́ng lúnshì we íe. Wedø í rvt we angmè Mari hang cø̀mla noqngø̀m tø̀ngnø nø ang dvciqciq ngv̀ng døng ráì we Katolik shvngø̀mréò nv̀mlat vrv̄ngshì yà ngì we noqngø̀m tø̀ngnø tiq lòng wa nø màná dv̀mrø mvshǿr bø̀n ráì we íe. Yalòng noqngø̀m tø̀ngnø nø tiqkíng dvgø̀yá rvzénøng naq ráì we í rvt we noqngø̀m tø̀ngnø nvng cing nø cing Agada kaq angmè Marií dvkv́m yà ngà we kà taq ya noqngø̀m tø̀ngnø nø rvgaq mvdv̀mø shvlá vtv̄ng í we mvtaq mònggàn bèni høq ngv̀ng døng longe wa kà lòng dìng ráì we svng yv́ng lúnshìe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà